Hello. Ah, well done. Hey! Mo yáwó lọ́wọ́ láti àgọ́ alábà àbá ẹ̀ la. Hey! Praise the Lord. Hello, sir. What's your name? Na Strong Person be my name. Strong Person. Sir, I see a vision. Evil spirit, strong evil spirit are following you. Sir, please, in whatever happen to you this year, don't be angry for anyone. Okay. Because they want to catch you with anger. No matter what happens, just smile and walk away. Do you hear me? Yes. Do you hear me? I hear you, Pastor. Please, please, please close your eyes and let's pray as you are driving. Eh? Please don't close your eyes while you are driving. Okay. Start the tape. Father, in Jesus' name, every spirit of anger that want to hang you on a hanger, that want to turn you to an angry bird, die by fire. Amen. Oh, sir, you know that it's your mother that is doing you. Your father know about it. People in your family, they want you to jam, but you will not jam in Jesus' name. Amen. If you jam, you will not die. Pastor, we don reach destination. Ah, God bless you, my brother. Hey, you know what? Before I go, touch this bell. That's blessing from heaven. Ha! Hallelujah! Okay. Pastor, but your money na two six. Which money? Your money for the carry na two six. Brother, you are playing with Holy Ghost fire. Say, when I pray for you, did I collect money? No. Okay. When I say you should touch this bell, did I collect money? No, you no collect money. My brother, think about it well. Okay. Oga. Oga. Don't forget the vision I see for you before I enter your way. Abi God wan punish vision? Shey, well, you no dey tell before I vex. You know say I dey tell you. Where my money? No problem. You want to collect your money? How much is your money? 2,600. Okay. They steal my wallet in church. Look at my face. Okay, no problem. You want to collect your money? Yes. Abi? How much is your money again? Na 2,600. Take this Bible. This Bible is 3,500. Okay. Keep the change. I got the advice. Run o. Jesus, Jesus, Jesus!